Megantoni en vivo. Desde estos momentos, infórmate en 5 minutos de las noticias más resaltantes del día. Oga, aka nonaigake otimaganira Kamiseaku, maika nonkantaigakempira pokaigakempi aka oniaganira Megantoni en vivo. Irorotari maika nonkamantaigakempira niagantsi koneatakogetanankitsirira aka otimaganira Megantoniku. Ogari tavagerentsi nankitsirira anta Echaratiku terira ontsonkempa gara agavea onoshikaganira. Maika ikantakagantakerora Ministerio de Economía agaveake agakenkanira, onoshikakenkanira, ashi antavagetanakenkanira, ashi mantenimiento. Ogari tavagerentsi terira ontsonkatenkani nankitsirira Echaratiku gara agavei onoshikaganira. Maikari ikantakera Ministerio de Economía, itsatagasanotakerora, ikantake neje agaveake onoshikakenkanira ashi mantenimientos. Aikiro tavagerentsi Estudios y Proyectos, ikantake maika irirori impimantanakero tovaiti tavagerentsi arika onkarate 27 obras. Oka maika impogitanankitsirira kashiriku. Estudios y Proyectos Megantoniku yantavageiganake tovaiti, maika panikyara ontsonkatanakempa shiriagarini, impimantanakero 27 expedientes ashi obras, intiri proyectos, ashi Megantoni. Ashi ovetsikagetanakempara, ontimagetanakera nia, sankiari, centro de salud, energía solar, telefonía, ontiri avotanakenkanira omarane avotsi. Yogari pankivageigatsirira inchatoshipage anta otimaganira Miariaku ipankiiganakero tovaiti inchatoshi, maika irirori ineakoigakempa, impaiganakenkanira 1500 matsigenkaegi timaigatsirira anta Miariaku. Mataka ipimantanakero Miariaku proyecto ashi reforestación, impankivageiganakerora inchatoshipage timagetatsirira, kañorira yopo, santari, shihuahuaco. Okari proyecto osamanitakotanake irantavageiganakerora mavati shiriagarini, ineakoigakemparo 1500 matsigenkaegi. Aikiro pankivageigatsirira inchatoshipage anta otimaganira Timpiaku, aikiro irirori itsonkaiganakero ipankiiganakerora, okaratakovageti 400 hectáreas. Oka agapaempara piteti kashiri, ontsonkatanakempa proyecto ashi impankiiganakerora inchatoshipage anta Timpiaku. Okaratakovagetake 400 hectáreas opankitinkanira inchato. Yogari matsigenkaegi yogoiganakero isentakoiganakerora irinchatoshite. Maika tsonkatapaaka oka nokamantaigakempira maani niagantsi koneatakotanankitsirira aka otimaganira distritoku Megantoniku.